Taq awich'iil, pa rib'ihnaal taqe nuch'iil, nb'antyoxej taq aweh awilik taq pan molob' iib' wili. Chi ruwach i jumeh naqawilik ayu', naqilom re' taqe kamanik xqab'an pan tinamit Q'orb'al Poqomchi'. Naqilom nkiq'or reh manualidades, nkiq'or reh maquetas, taqe tz'uuy y taqe tz'ihb'. Je' wo' nwaaj niq'orom jawilik xkib'an taqe nuwich'iil chi ab'iraniik taq. Je' wo' nwaaj nuye'em rehtaliil i kamanik eh re' otob'il i Ajaab' Xinti Xikew, i k'uhtaneel Zoila Esperanza, re' hoj aj Munchu, ritiyoox taq aweh.